پاٹی۔ پاٹی، ماہیگ شما گپتگ؟ یکے چکر گپتگ نا؟ اڑے پاٹی، ہر کس ورگا کئیت بیا مچی او گرکانی سیٹی ءَ بیا اے۔ اے پاٹی مان برگے وا۔ چورے بوشتے، بوشتے چارنے، چارنے، چہ پکنے بشانا چارنے۔ بچار، بچار شام۔ پاٹی یار ٹرپ کی انٹری گپت سے۔ ٹرپ بلد نبی کے زان۔ صبر کن، امداد نمبر جنا۔ بابر دام یاسین، پلیز۔ ماہی۔ ارے، بس کا ٹیلیا بگا، ٹیلیا کا۔ ارے، ماہی کے بیچارے دا۔ سمائل۔ ماہی گورا، ماہی کشن بیا اے۔ ٹیلیا بیا، ٹیلیا بیا۔ ٹیلیا۔ اڑے پاٹی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، پاٹی ابھی مچی زبردست۔ ایش میں مزنیں ماہیگ۔ ادا چارے پورے بچے میں دریا اے۔ پاٹی کیلو کو ڈکل دم آئی گئے۔ ایکس واہی پاٹی سردست کن گئے تھے، دا آگا کپگا۔ اے شتے تو پاٹی روگیں، داما جنگیں۔ ہاں پاٹی، چطور ہیں؟ اے پاٹی ءَ بیچارہ شی گرگا اے ٹینٹ ہو۔ ہاں۔ ماہیگ پاٹی آپ انچو بازیں، رچا پاٹی ءَ دام جتا روگا ہیں۔ تو موبائل اور آپ پر بھی۔ آؤ پاٹی آؤ، شما ٹینٹ گتا۔ واہ بھائی واہ شمارا۔ واہ بھائی عبداللہ، واہ تی ماہیگ۔ عبداللہ بلے شلوار کیسا کر رہے۔ واہ بھائی، یہ وجہ آپ میں ماہیگ گھر میں رہے۔ ہاں عبداللہ، علی ندی ہے، مستریں ماہیگ میں ہمیشہ۔ شتری ماہیگ میں ہمیشہ۔